Валентина Иванова, «Анна Никитична». Олӧма нин Анна Никитичнаӧс кытшалӧмаӧсь морт кӧкъямысӧн, кыкнан классьыс пӧшти ставныс. Велӧдысьыс неыджыд, косіник тушаа, дзор юрсиа, синмыс кодь жӧ лӧз платтьӧа. Мыйкӧ висьталӧ челядьлы. «Федя пажнайтӧма да локтӧма, а ми заводитім нин», — шуис велӧдысь. «Ме эг пажнайт, ме мамкӧд пукалі учительскӧйын», — дорйысьыштіс зонка. Коймӧд классъяс видлісны нерсьыны, мам бӧжӧн шуасьны. Но Анна Никитична ӧдйӧ найӧс ӧлӧдіс, а Толик да Вера, найӧ мыйлакӧ танӧсь жӧ вӧліны. Кодсюрӧс весиг зутшнитісны. Мыйла ёртъяс танӧсь, Федя эз гӧгӧрво. Вераыс радейтӧ математика, а Толик кӧсйис унджык тӧдмавны вӧр-ва йылысь. Сійӧ ӧд узис да аддзис асьсӧ вӧралысьӧн. «Ладнӧ, бӧрыннас юала», — думыштіс зонка да матыстчис на дінӧ. Но Анна Никитична торйӧдіс найӧс, тӧдіс, мый куим ёртлӧн сӧмын сёрнияс лоӧны. Лӧнисны сэсся, шура-шара лӧсьӧдалісны тетрадь, альбом листъяс, лэпталісны карандаш, краскаяс. Федя дасьтіс жӧ ассьыс выль краска кудсӧ. Кор ставсӧ лӧсьӧдісны, Анна Никитична шыасис челядь дорӧ: «Талун ми серпасалам тӧв. Коді кыдзи аддзӧ, сідзи и серпасалӧй. Воддза кружок дырйи ми дасьтысим нин талун кежлӧ, сӧмын куим ёртыс эз вӧвны. Заводитӧй сідзкӧ. Вера да Толя талун медводдзаысь локтісны, а Федя велӧдчан во заводитчӧмсянь нин ветлӧ. Мыйкӧ тай колян кружокнас эн волы». «А ме гортын рисуйтчи, колӧ вӧлі», — шуис Федя да джӧмдіс. Оз ӧд висьтав, мый керка пӧльнас вежон нин ноксьӧ. «Сідзкӧ, рисуйт, мый кӧсъян», — тшӧктіс велӧдысь. «Ог, ме тӧвсӧ жӧ кута рисуйтны», — шуис Федя. Тыдалӧ, тӧвся серпас йылысь и збыль пӧттӧдз нин сёрнитӧмаӧсь мукӧдыс. Нинӧм юасьтӧг заводитісны уджавны, а Федялы колі мыйтакӧ кад, медым син водзӧ сувтіс тӧвся серпас. Но юрас сылӧн чужис нин ӧти мӧвп. Сэні на, учительскӧяс, кор аддзыліс руалысь пӧсь чайниксӧ, и сійӧ копыртіс жӧ юрсӧ парта весьтӧ.